Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. 2019-гч җиләс региона правительств һардҗ йовсн Юрий Зайцев цаг зуур Марий Эл Республикин Толһачин үүл дааснд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Юрий Зайцев Хальмг Таңһчд болн нанд эңкр күн болв. Үгдән бат, әмтнлә хамдан көдлҗ чаддг, йоста урдкч. Юрий Викторович мана таңһчд болн мана келн улст нилчән, дуран, тевчңгү седклән өгв. Бидн энүг медҗәнәвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Көдлмшин халхар келхлә, хамдан көдлсн цагин эргцд Хальмгт кесг халхар бәәдл ясрв. Бидн таңһчин делгрлтин шишлң зура күцәҗәнәвидн. Зура батлҗ, усар тетклһнә төрмүд хадһлҗанавидн. Тосхлтын отрасль, көлгнә болн аца зөөлһнә комплекс көдлҗәнә. Бизнес дөңнлһнә систем, социальн халхин тускар ик чинртә, удан күләҗәсн объектмуд бүрдәгдв. Удл уга Юрий Зайцевла Хальмг Таңһчин болн Марий Эл Республик дунд хамдан көдлмш кех бооца тогтахмн гиҗ Хасиков зәңглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһч Диилврин өдриг өргнәр темдглв. Элстд болн таңһчин райодар кесг керг-үүлдврмүд давв. «Мөңкрсн полк» нерәдлһтә акцд олн әмтн орлцв. Хойр җил давад мана региона әмтн уульнцд һарч, Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцачнрин, эврә өөрхн улсин, элгн-садна зургуд өргҗ, эн акцд орлцв. Ут тоодан таңһчд эн керг-үүлдврт 24 миңһн әмтн орлцв. Эднәс 14 миңһн Элстин һол уульнцар йовв. Тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Алдр Төрскән харсгч дәәнд 26 сай 600 миңһн улс төвкнүн бәәдлин төлә әмән өгсмн. Диилврин төлә дәәнә хаалһар йовҗ, эн мана иргч бәәдл авч ирсн улс эврә ач-җичнрин нилчәр дәкәд нег босч йовв гиҗ келҗ болҗана. Эн төрскнч акц ода маднла уга ветеранмудт нерәдгдҗәнә. Эдн цуһар Диилврин өдр, хөн сарин 9-лә, ээм ээмән түшч, насарн, үйәрн болн келәрн йилһдг әмт негдүлв. Дәәнә орлцачнр болн ветеранмуд мадн эн өдр үлмә уга орн-нутгт, эврә һазртан җирһтхә гиһәд, әмән әрвлл уга дәәлдҗ йовсмн. Дорас өсч йовх үйнр эндр өдр эврә дәәлдҗ йовсн элгн-садна тускар медҗ авчана. Энүнә үлгүр гиҗ майор Андрей Кунаковин Мариуполь балһснд цергә даалһвр күцәҗ үзүлсн баатр йовдл зааҗ болҗана. Өмн өдр Элстин классическ гимназин эрс деер эн школ төгсәсн Андрей Кунаковин санлд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Андрей Кунаковин зургиг өргҗ, эн акцд Элстин классическ гимназин сурһульч, юнармеец Артур Манжиев орлцв. Хальмг һазрас цергт мордсн салдсмуд өмн үзгәс авн Ар теңгс күртл бийән әрвлл уга немшнрин фашистнрәс эврә Төрскән харсч йовсмн. Эдн Москва, Ленинград харсч, Сталинград болн Кавказ харсад болсн дәәлдәнд, Курск буһуд болсн дәәлдәнд, Днепр, Дунай темсч, Украина, Беларусь сулдхҗ, Будапешт, Берлин дәврҗ, фашистнрәс сулдхсмн. Зөрмг, цухрдган меддг уга дәәчнр дәәнд партизанск отрядмудт церглҗ, эврә төрскн седклән, бат заңган, ни-негн седкл-ухаһан үзүлҗ йовсмн. Хөн сарин 9 эн өдр күртл нүднәсн нульмс асхрулдг байр болҗана. Эн диилврт эврә нилчән мана ик орн-нутгт бәәх цуг келн улс өгч, өөрдүлҗ йовсмн. Бидн оньдин энүг ухандан, зүркндән хадһлҗ, ах үйнрт тевчңгү седклән медүлҗ, ханлт өргх зөвтәвидн. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Сарпан района Салын Тугтун селәнд төвкнүн цагт һазр-һазрар болсн дәәнд орлцҗ әмнәсн хаһцсн интернационалист цергчнрт нерәдсн көшә секгдв. Байрин кемд мемориальн комплекст секлһнә керг-үүлдврт Салын Тугтуна СМО-н һардач Аркадий Даржинов үг авч, эн мана цергчнрт эврә тевчңгү седклән медүлҗәх йовдл гиҗ келв. Салын Тугтуна мемориалд Советин Союзин Героймудт Эрдни Деликовд, Эрнцен Бадмаевд, Әрәсән Герой Геннадий Лячинд, цааҗла харһсн болн Чернобыльск АЭС-т болсн аюлд орлцсн улст көшәс тәвгдв гиҗ Сарпан района РМО-н толһачин үүл цаг зуур дааҗах Галина Бембеева келв. Афганистанд церглҗ, эврә даалһвран күцәҗ йовсн цергчнрт нерәдгдсн көшә эн ансамблин нег хүвнь болв. Керг-үүлдврин чилгчәр цуг хурсн әмтн бумблвд цецгәс өргв. Ода региона Госавтоинспекцияс ирсн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин йовудт таңһчин хаалһар 11 аюлта йовдл учрв. Энүнд һурвн күн әмнәсн хаһцв, 20 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә йовудын ашт согтуһар көлг залҗ йовсн 30 күн бәргдв. Эднәс зурһань урднь маши залх зөвән геесн улс болҗ һарв. Тооца кеҗәх цагин йовудт автоматическ зургудын болн видеофиксацин кемд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зокал эвдсн 2003 шиидвр таңһчар батлв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд түрүн болҗ кен шулун бөрг иддг йилһдг чемпионат давв. Һаза аһарт махар кесн хальмг хот-хол ирсн улс үзв. Бүрдәһәчнрин келсәр, орлцх эрлһс олн билә, болв аштнь тавн күн ирв. Эдн 1 минутын эргцд кесг бөрг идх зөвтә бәәсмн. Күн болһна өмн тәрлкт 20 бөрг тәвгдв. Марһана ашар эн дөрлдәнд Элстин бәәрн күн 1 минутд 10 бөрг идҗ диилвр бәрв. Дииләч мөңгнә сертификат, диплом болн кубок авв. Эврә мөрәс марһана орлцачнрт региона «Мини бизнес» цутхлң бәрүлҗ өгв. Ода спортын туск зәңг. Көтчнрт Советин Союзин Герой Бембә Манҗиевич Хечиевин санлд нерәдгдсн җил болһн давдг таңһчин күүкд улсин командс дунд волейболын марһан болв. Энүнд Октябрьск, Сарпан, Юстин, Яшкулин, Көтчнрә райодас болсн Элстәс нәәмн командс орлцв. Дөрлдәнә ашар һурвдгч орм таңһчин бичкдүдин болн үйин наста баһчудын спортын школын сурһмҗлачнр авв. Хойрдгч орм Цаһан Нуура күүкдин командс эзлв. Нүүрт Көтчнрә района бичкдүдин болн үйин наста баһчудын спортын школын сурһмҗлачнр һарв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.